L'occasion du mois du créole, je vous propose de découvrir un texte en créole guadeloupéen qui s'intitule Anba lang a lézòt. Il a été écrit par Florelle Benjamin. Je ne sais pas en quelle année, mais je trouve qu'il y a beaucoup de choses qui se sont réalisées. Alors, le texte sera lu par moi, avec mon accent qui est comme il est, je ne suis pas guadeloupéenne, et je vous mets aussi à l'écrit, comme ça vous pourrez le lire, vous n'avez qu'à couper le son, si vous voulez vous exercer. Voilà, amusez-vous bien, tout ça en créole. Pou vou, yo ban mwen kou, pou vou, mwen té pini. An pran tchòk dèyè kou, kon boukèt a Anni. Ou té on dézonè, ou té ka fè moun wont. Yo té ka di tonnè, menm pou rakonté kont. Ou sé lang matènèl, ta lézansyen èsklav. Dépi lanné kannèl, ou sé lang a lé brav. Moun san édikasyon, moun ka rété anbwa, ou pa tini nasyon, moun toujou ozabwa. Sé sa yo té ka di, sa ki té ka palé'w. Fout ou té entèwdi, fout yo té ka salé'w. Pi souvan ki rarman, sa i pa té sa tann vou, té ka débat tèlman pou té di jè ti vou. Aprézan ou pran lèv, yo fin pa rèkonnèt, menm pou tout lézélèv, ou sé on kout sonnèt. Yè ou té laradyo, jòdi ou latélé. Ou travèsé stidyo, an tout biten ou mélé. Ou pé ké fè stasyon an sèten lang kréyòl. Èvè lévolisyon, dèmen ou ké fouyòl. Désolé, je suis désolé, mais c'est pas l'État qui va m'empêcher de vivre. Je vis, pardon, parce que la vie est trop courte. Je suis désolé, je sors. Mwen ka sòti avèk pridans é prékosyon.